अरे, एक दिन अउ आए रहों लाइव और ये सेकंड बार हरे। आ हों लाइव, आप मन भी जल्दी आ जाओ, बात करेंगे आज। बहुत कम आथों संगवारी हो लाइव, आज आ हों आप मन से फीडबैक ले बर मैं हा। एक झन ज्वाइन हो हे अभी, एक्स यादव। हेलो, कैसे लगथे वीडियो हा, बताहू मोला जरूर। आज आ हों लाइव बहुत दिन बाद, मैं तो बहुत कम आथों। बढ़िया हों एकदम। आप मन के दुआ से बहुत अच्छा हों, मस्त मया दुलार देत हो मोर वीडियो में, अउ आगे भी इसने मया दुलार दूहू, यही आप मन से निवेदन है। अउ आप मन ला कैसे लगथे मोर वीडियो हा, आप मन बताओ मोला, मोला भी जाने के हक हे। आप मन कमेंट तो ज़्यादा नहीं करो, लेकिन ऐसे जानना चाहत हों कैसे लगथे मोर वीडियो वगैरह हा। ठीक है, धन्यवाद बहुत बहुत। आगे भी सपोर्ट करहू, इसने मया दुलार बनाए रखहू बस। अउ कहाँ-कहाँ से देखत हो आप मन मोर वीडियो ला, ओला भी बताहू, ताकि मोला भी पता चले कहाँ-कहाँ तक जाथे मोर वीडियो मन ह। बहुत शाम हो गे संगवारी हो। देखो, एती इसने कैमरा में नहीं दिखाथे ना, उजाला लगत, लेकिन ऐसे रियलिटी में ना शाम हो गे हवे अभी। रायपुर से, ठीक है, महूँ भिलाई से हवों। बहुत कम आना जाना होथे, रायपुर तो नहीं गए हूँ। वैसे तो मैं अपन घरे से नहीं निकलों, रायपुर कहाँ जाहूँ। कैसे लगथे मोर वीडियो बताहू, और मोर इंस्टाग्राम ला, चैनल ला फॉलो नहीं करे हो तो फॉलो कर दूहू, और मोर व्लॉग कैसे लगथे तहू ल बताहू, कैसन टाइप के वीडियो बनाना चाहिए वहू मोला बताहू संगवारी हो, काबर कि शुरू से ना मैं रील्स वगैरह ही बनात हों। और आप मन बताओ कैसे बनाना चाहिए वो वीडियो, का चेंजेस लाना चाहिए, आप मन ला कैसन टाइप के वीडियो अच्छा लगथे, रेसिपी वाले या फिर चैलेंज वीडियो या फिर प्रैंक वीडियोस, बताओ आप मन। ओकर हिसाब से आगे भी काम करबो वीडियो में और सपोर्ट करहू संगवारी हो। ऐसे तो बहुत दिन से मैं वीडियो बनात हूँ, जब से टिकटॉक चलत रहिस तब से। और ये दे मया दुलार, कई झन मोर फॉलोअर्स के मन रहिसे जो आज भी सपोर्ट करथे, वो अभी तक सपोर्ट करतेच हे मोला। आप मन भी सपोर्ट करहू। 10 झन लाइव आ गए हे। आप मन ला सब झन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। खुश हों संगवारी हो, काबर कि 10 झन लाइव में जुड़े हवय, काबर कि मैं बहुत दिन बाद आत हों। आप मन कहाँ-कहाँ से हो, मोर वीडियो ला कहाँ-कहाँ से देखत हो, बताहू जरूर मोला। सीजी व्लॉग अच्छा लगथे। हाँ संगवारी हो, मैं ना सीजी ही व्लॉग बनात हों। 16 झन ज्वाइन हो गए हवे। धन्यवाद आप मन ला। कहाँ-कहाँ से हो जी, बताहू आप मन हा सब झन। कहाँ-कहाँ तक मोर वीडियो पहुँचत हे, तहू ल बताहू। लाइव कहाँ-कहाँ तक हे, बताहू मोला जरूर। अउ आप मन के भी चैनल वगैरह होही, त मोला लिख दूहू यहाँ कमेंट बॉक्स में, ठीक है? मैं आप मन ला भी सपोर्ट करहूँ, जैसे आप मन मोला करत हो, वैसे मैं आप मन ला करहूँ। एकदम अभी शाम के टाइम हो गए संगवारी हो। मैं आए रहूँ वीडियो वगैरह बनाए बर, त मैं सोचेंव कि वीडियो वगैरह रोज बनथे, अपन संगवारी मन से बात भी कभी-कभी कर लेना चाहिए। त आ हों आज आप मन से बात करे बर, आप मन तो मोला कमेंट नहीं करत हो। उत्तराखंड से। ठीक है, बहुत दूर-दूर तक जाथे मतलब मोर वीडियो मन ह। आप मन ला छत्तीसगढ़िया समझ आथे कि नहीं आए, वहू ला बताहू ना। उत्तराखंड में भी छत्तीसगढ़ चलथे। ठीक है। अउ कहाँ-कहाँ तक चलत हे मोर वीडियो, वहू बताहू। सब झन बताओ संगवारी हो, है ना। और जोला भी सपोर्ट करना है, मोला मेंशन कर दूहू अपन आईडी में, सपोर्ट जरूर करहूँ सबला। और कहीं के प्रमोशन वगैरह कराना होही ना, त मोला बताहू जरूर, ठीक है। मैं हों भिलाई से, भिलाई में रहिथों मैं हा। और बनाहूँ कभी अपन बायोडाटा वाले वीडियो, होम टूर वाले वीडियो। बुलात हे मोर, हाँ, मम्मी बुलात हे संगवारी हो। एकदम नाइट टाइप के हो गए ना, दिखात हों आप मन ला। ए दे, कैमरा में अलग दिखा संगवारी हो, सामने से एती ना अलग दिखा दे रे। कपड़ा वकड़े नहीं निकाले हों मैं अभी। नाइट टाइप के हो गए हवे। कहाँ-कहाँ से हो संगवारी हो, जल्दी-जल्दी बताहू मोला। अभी 28 झन जुड़ गे हे लाइव में, धन्यवाद आप मन ला। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। कौन-कौन छत्तीसगढ़ से हो, छत्तीसगढ़ के अदर स्टेट से भी हो, जल्दी बताहू संगवारी हो आप मन ह, काबर कि थोड़ा देर में ना मैं लाइव ला बंद करहूँ, काबर कि मोर मम्मी बुलात हवे मोला। कैसे लगथे मोर वीडियो, वहू ला बताहू। अउ आप मन से आज बातचीत करे बर आ हों मैं हा, काबर कि मैं हा बहुत कम आथों लाइव। एक दिन आए रहों मैं, ज़्यादा झन नहीं आए रहिसे, तेकरे सेती मैं एंड कर दे रहों लाइव ला। नया-नया रहिस ना, आज ये सेकंड बार हरे। आप मन सपोर्ट जरूर करो, आप ही मन से उम्मीद है संगवारी हो मोला, आप मन आगे जरूर बढ़ाहू। कैसे हो आप मन सब झन? का-का सब्जी खा हो आज, का-का बनात हो? लड़की होही ते मन बनात होही, लड़का मन भी कई झन बनात हे। अच्छा हों भैया, मैं हा एकदम अच्छा हों, आप मन के दुआ से। गुजरात से मोर वीडियो देखत हो, बहुत-बहुत धन्यवाद आप मन ला। अउ आप मन ला कोई गिला शिकवा मोर से, रिप्लाई नहीं आए या ऐसे कुछ भी आप मन ला होही त बताहू जरूर, काबर कि ना इंस्टाग्राम, अच्छा, मोर इंस्टाग्राम आईडी ला अगर नहीं करे हो अभी तक फॉलो त कर लूहू संगवारी हो। देखो मोर चेहरा ना एकदम झिलमिलात हे, अब काबर कि शाम हो गे हे, नाइट में तो कैमरा थोड़ा हो जाथे ना। और कुछ-कुछ पूछना है तो पूछ लो संगवारी हो, थोड़ा देर में एंड करहूँ। हाय, क्या नाम है? अनार सिंह। हेलो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मोर इंस्टाग्राम आईडी मीनाक्षी साहू सीजी व्लॉग संगवारी हो, फॉलो जल्दी से कर लो। ओमे भी तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलथे, मस्त अच्छा वायरल जाथे मोर वीडियो मन ह। और आप मन जल्दी जाके मोला और वायरल कर दो। त संगवारी हो, एंड करथन का वीडियो ला, काबर कि ना शाम हो गए हवे, खाना वगैरह बनाए ल लगही। मैं हा हों भिलाई से पटेल सुहेल जी, मैं भिलाई से हूँ भैया अभी। चलो संगवारी हो, बहुत-बहुत धन्यवाद। और कब आहूँ लाइव, कमेंट में बताहू आप मन ह। लाइव आना चाहिए, नहीं आना चाहिए, कोई भी वीडियो के, या पहला वीडियो मोर व्लॉग है, ओकर कमेंट में जाके आप मन बताहू, ठीक है? लाइव आना चाहिए, नहीं आना चाहिए, और कैसे टाइप के वीडियो बनाना चाहिए, तहू ल बताहू। काबर कि अभी वीडियो एंड करे जात हों, एकदम नाइट टाइप के हो गए हवे। मम्मी चिल्लात हे खाना बनाना है करके, तो चलथों मैं हा। और आप मन ला जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। बाय सब झन ला।